तो गजमोतनी ने धरम दियो लाला। कैसे? के भाई बाबा मैं गंगा के बीच, कै तो दानो, कै गजमोतिन, कै पत परमेश्वर। ठीक सो। दानो बोलो, ठीक, तू गंगा के बीच, ह्यां ताईं तो बात ठीक है। सही है। कै तो दानो और कै गजमोतिन, ह्यां ताईं बात ठीक है। मैं और कै पत परमेश्वर सी छोरी, यहाँ चक्कर फिर रहो है। पति को नाम कैसे आयो? तैने कौन पति बना लियो महलन में? गजमोतनी कह रही है, भाई बाप ऐसी बात है, जो तू मेरो काऊ के संग ब्याह कर देंतो तो मेरो कोई न कोई पति बन जातो। अब मैं हूँ कुआरी, और कुआरीन की पतै तो परमेश्वर ही रखते हैं, तो पति परमेश्वर शीश पर आए। ठीक। और दानो बोलो, छोरी, तुकबंदी तो खूब लगाई छोरी ने भाई। छोरी तो बड़े शास्त्र जाने लाला। अरे। अच्छा बेटी जा, खरी और बरी। गजमोतनी बोली, बाप, बरी कर दे यहाँ, एक पोत और कर। बोलो, खरी और बरी। एक पोत और कह। खरी और बरी। बरी कर दई। अब ना लगेगी तेरी तारीख एक भी। गई, अपने महल में गई। जरूर। दानो बन को शिकार खेलवे चले गो। निकारो बैना में ते, डिबिया में ते मोम की माखी, दियो जादू तान के, वही पट्ठा बना लियो। ठीक। नल कह रो, अब के जब तेरो बाप आवे ना, तो वाते न्यू पूछियो कि बाप तू कैसे मरेगो, तेरो काल काई चीज में। अच्छा साहब, शाम के वक्त जब दानो आयो, सिला पे बैठ गयो, मोम की माखी बना के वही बैना में धर ली और बाप के ढिंग गई। अरे भाई बाप बैठो है जा, कै तो तू ही रहेगो या महल में कै हम ही रहेंगे। हाँ, अब दोनों को टिकाव नहीं हो सके। अरे दानो बोलो, बेटी, ऐसी कहा बात है? अरे भाई पिताजी, जब मैं कल तेरे ढिंग ते बरी है के गई ना, तो मैं जाए के सोए गई, मोकूँ सोमते एक सुपनो दीखो। कैसो? देखो छोरी क्या जाल ते अपने बाप के कालै पूछ रही है। अरे भाई। अरे बाबा मैं तो तेरे ढिंग ते आई, निंदरा ने जबर दबाई, मैं तो सोए गई मेरे भाई, सोए गई बाबा मैं। और क्या? और सोमते मोए सुपनो आयो। कैसो? अरे आयो एक बिन मोछन को पट्ठा, कंधा पे हरो दुपट्टा, वाय देख फटी है मेरी छतिया, जाने तेरी दूर फेंक दई पटिया। अरे पटिया खोल के भीतर आयो, मेरे महलन में चढ़ि आयो, सुपने में तोते तेग बजायो। वाने तेरी दरवाजे की पटिया ऐसे फेंक दई जैसे गाड़ी में पूरे फेंक दे। और मेरे महल में आए गयो सुपने में वो। अरे बाबा सुधर गई है सब करनी, वो मेरो बरना मैं वाकी बरनी, ऐसो बनि गयो बलम हजारी, मैंने वाकी माला नार में डारी। अरे वो तो खोटो दीखो सपनो, बाबा काल बताए दे अपनो। ए, मोय तो खोटो दीखो सपनो, बाबा काल बताए दे अपनो। मोय तो खोटो दीखो सपनो, बाबा काल बताए दे अपनो। भाई, जब ते मोए सुपनो दीखो बाबा, जब ते मैं मरी जा रही हूँ। और सुपने में एक छोरा आए गयो, वाने तेरो दरवाजे की पटिया फेंक दई, मेरे महल में आए गयो, छोटी रो से छिटक रे केरा, और तू बाबा वाने मार दियो, मेरे संग में डार लिए फेरा। तो भाई बाबा बताए दे, तू कैसे मरेगो, तेरो काल काई चीज में? अरे दानो बोलो, बेटी, मेरो मारवे बारो तो तीनों लोकों में ना है। अच्छा। गजमोतनी बोली, तो बाबा तू मरेगो ना है? मरूंगो जरूर। तो भाई कालै बता दे, तू कैसे मरेगो, तेरे प्राण काई चीज में, जो तू मोए अपनी जाने तो। बिल्कुल। कालै पूछ रही है छोरी अपने बाप ते। कैसे? दानो बोलो, ला बेटी, कोई सुन लेगो, गजब है जाएगो। कानै कर, तेरे कान में बताऊं मेरे कालै। अच्छा। अब नल सोच रो, ससुर कान में बता दे, दो आंगल ऊपर मैं हूँ, कै कान तै धीरे कहेगो? तो दाने ने अपनो काल बतायो लाला। कैसे बतायो? अरे तू क्यों रोवत है धीए, मेरो कोई नाय मारन हारो। और सात समंदर बीच पेड़ एक अखे वृक्ष को भारो। बेटी, सात समंदर के बीच में एक अखे वृक्ष को पेड़ है। अच्छा। लाला जी, जो दाने को जो किलो हो ना, हाँ, सात समंदर के बीच में ही था। ठीक। जहां औंड़ी खाई बनी, हवा को मच रह्यो सेकारो। कांकर बीछू लाल ततैया, सर्प रहे लहराए, वाई में बुगली को पींजरा लटका, मोए एक मंझा के लाल को खटका। बेटी, हमारो जो ये महल है, सात समंदर बीच में है, या में सात कोठरे बन रहे हैं, सात कोठे इनके बीच में, एक में दाने बंद हैं वो खा जाएंगे, एक में तेरी मैया बंद है वो खा जाएगी, एक में मानस खानो घोड़ा है वो खा जाएगो, एक में मैंने बासिक राजा पाताल लोक के की जेल कर रखी है वो खा जाएगो, एक में सात मणिन की माला है, और सातवें कोठे में जाए करके एक अखे वृक्ष को पेड़ है, वा में सारे सर्प बीछू कंसरा ततैया लटक रहे हैं, वो नहीं जान देंगे। और वा अखे वृक्ष के पेड़ में एक बुगली को पींजरा टंक रह्यो है, वा बुगली में मेरे प्राण हैं, जो कोई बुगलीये मारेगो, उई तेरे फेरा पारेगो। उई बेटी तेरे फेरा। अब तो बताए दियो काल, हंस गयो मंझा पत को लाल। अब लग गए छोरी दाने मारवे के दलाल। और छोरी करेंगे अपने बाप डोकरा हलाल। रामवीर, ले गई काल, काल पूछ के गई, दानो बन को चलो गयो, सात हाथ की तरवार खेंच ली और वाई जगह पे आए गयो जहां दाने का काल था। नल राजा ऐसो मतवारो, पहले कोठे को तोड़ दियो तारो, जामे दाने पाए चार। वो भज गए नल राजा को नवाय के अपनी नार। दूसरे कोठे में राजा नल आयो, बासिक राजा बंद हुयो पायो। दूसरे कोठे में राजा बासिक की जेल हो रही थी। हम्बे। अरे आए गयो नरवर को राजकुमार, तैने जेल छुड़ाई है मेरी। ए, तू मेरा पगड़ी पलटा कहिए यार। ए जी। तो पाताल लोक को बासिक राजा, राजा नल को पगड़ी पलटा यार बन गो लाला रूप सिंह। ठीक। तीसरे कोठे में राजा नल आयो, खांडो सात धार को पायो। राजा नल ने शीश नवाए के उस खांडे को अपने हाथ में उठा लियो। मैं। आए गो चौथे कोठे में मंझा को लाला, पाए गई सात मणिन की माला। पार लगेगी नैया, और अगले कोठे में पाए गई वा गजमोतिन की मैया। गजमोतिन की माता जो ये हड़म्पा, वो बंद थी इस कोठरी के अंदर। राजा नल के दर्शन करके बड़ी वखत की बात, अरे जुग जुग जियो मेरी मंझा के बेटा। नल के धर दियो मूड़ पे हाथ। आशीर्वाद दियो है। ठीक। अब वा कोठे में आए गो जा में अखे वृक्ष को पेड़ हो, पर वा में तो जहरीले सर्प बीछू कंसरा ततैया लटक रहे, पर जब सर्पन को राजा बासिक नल को पगड़ी पलटा यार बन गयो तो और सर्प का करेंगे भाई? ना, कछु ना कर सकते। बासिक के दर्शन करके सब सर्प नीचे उतर आए। जोश जिगर में बढ़ गो। अरे सुमरन करके देवी मैया को नलवा अखे वृक्ष पे चढ़ गो। नल को ऐसो लग गयो दाव, इत तो हाथ परो है नल को बुगली पे, उत दाने कू चढ़ो बनी में ताव। बुगली में ही तो प्राण हैं वाके। और के? नल ने बुगली हाथ में लई है, दाने को धुरेरा को जाड़ो चढ़ गो जंगल में। हम्बे। जान गयो। क्या छोरी ने दाव रोप दियो? अरे रात जो सुपने की बात बताए के गई, वो तो मेरे सबरे अंश ले गई। धाम गिर गो, जय शंकर की। फिर गिर गो। फिर गिर गो। फिर गिर गो। फिर गिर गो। अब गजमोतनी कह रही है राजा नल ते, महाराज, बुगली हाथ में, बाबा को पतो पर गयो होएगो, बाबा हाल आवे बन ते, या बुगली के पाँवन ने तोड़ देओ। नल कह रहो, ऐसे नहीं मारूंगो तेरे बाप ए। अरे वाय आमन दे, वाके दर्शन करूंगो, वा पे पांव पुजवाऊंगो, वा ते न्यू पूछूंगो तेरी माया कहाँ धरी है, वा ते न्यू पूछूंगो तेरी छोरी ए कौन से बार को ले जाऊंगा। अरे गजमोतनी बोली, बाबा आ गो तो तेरे इकट्ठे ही पूछ देगो सत्ती कोठार ने, तू रहन दे। मैं तेरो ना करेगो कन्यादान। अरे तो इतनी रे सुन के भैया गजमोती ने की जाने बुगली लही रे उठाए। ए, इतनी तो सुनी के गजमोती ने की जाने बुगली लही उठाए, हाँ, बुगली लही उठाए। अरे पाँव तोड़ दिए निज बुगली के, भैया सुन ले ध्यान लगाए। अरे पाँव तोड़ दिए जब बुगली के, मेरी सुन ले जान लगाए, मेरी सुन ले जान लगाए। जब राजा नल ने बुगली के पाम तोड़ दिए तो दानो बन में लंगड़ो है गयो लाला। अच्छो जी। अरे रुरकत पुरकत दानो आए रहो, पहुंचो दरवाजे पे जाए।ए, लोट पुट है तो दानो आए रहो, पहुंचो दरवाजे पे जाए रे, जो दरवाजे पे जाए। दाने के पाम तोड़ दिए बुगली के, दानो लंगड़ो है गयो, रुड़कतो रुड़कतो दरवाजे पे आए गयो। गजमोतनी कह रही है नल ते, रे पति महाराज, मेरो बाप आए गयो दरवाजे पे। मैंने या ते झूठी गंगा उठाई है, मैं तो या के आगे जाऊं ना भाई, तुम चले जाओ। तो खंभ की ओट में दुबक गई। अच्छा जी। नल राजा सामई पहुंच गयो दाने के। दानो कह रहो, अरे धन्य बेटा, मैं तो जाने हूं कि तू मोए मारेगो। हाँ, हाँ। अरे धन्नो धन्नो मंजा के बेटा, तेरे दर्शन लिए पाए।ए, अरे धन्नो धन्नो मंजा के बेटा, तेरे दर्शन लीने पाए रे, मैंने दर्शन लीने पाए। ठीक है, हाथ जोड़ के दाने ने प्रणाम करी है कि धन्य रे बेटा नल। नल अवतारी, मैं तो जाने हूं चार कला से अवतार होगा हिसिया में, वही मोए मारेगा और वही मेरी बेटी के फेरा पारेगा। कोई बात नहीं, मरना तो सबके लिए, जो कोई संसार में आया है उसके लिए अवश्य जाना पड़ेगा। और पर मेरी बेटी को ब्याह तो तोते होएगा ही, पर मेरी छोरी ए तो बुला यहाँ। वाय तो दिखा दे, जाने टोटका करे हो। वन मोते झूठी गंगा उठाई है। अरे नल बोलो, गजमोतनी, आजा, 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 तेरो बाप बुलाए रहो। गजमोतनी खंभ की ओट ते निकर के ठाड़ी हुई। दानो कह रहो कि बेटा, जरूर तेरी याके शादी होएगी, लेकिन मेरी बेटी ने मुझे धोखा की गंगा उठाई है झूठी, मैं इसके लिए श्राप देता हूँ। शाबाश, काय बात को? क्या श्राप दियो है? हाँ। दानो गयो चौक में रोय। अरे जैसो धोखो तने मोते कियो मेरी बेटी। धोखो ऐसो ही संगो तेरे में। ए, धोखो संग तेरे में बेटी। बेटी जा, तैने मेरे ते झूठी गंगा उठाई है। ऐसा तेरे संग में करो कान नहीं। एक दिन, जब तू मेरी ना हुई, तो जा, राजा नल तेरो भी ना होएगो। बिल्कुल। या को ब्याह तो समद सिकल में रानी दमयंती के साथ में होगा। बढ़िया। और दूसरो श्राप दियो है। कौन सा? गजमोतनी डोड़ी है गई इतनी बात सुन के। ठीक। अरे नल कह रो, आजा, आजा, चौरे में आजा, जो कछु कह रो तेरो बाप, वो सुन ले। गजमोतनी कह रही है, ना आऊँ हूँ, मेरो बाप है, याने अब को श्राप दे दियो तो बाल बच्चे को खुटेटा ना हो। अरे, ये मशीन बंद है गी तो फिर पल्ले है जाएगी। अरे नल बोलो, दुबक जा, दुबक जा, इस मशीन फैक्ट्री बंद है गी तो अन्याय हो जाएगो। हाँ, या कर दाने ने श्राप दे दिया। कैसे? अरे बेटी सुन ले लगाए के ध्यान, अरे ए ये श्राप सुता मेरो तो कू, तेरे नाए चलेगी रे उत तो गजमोतनी कह रही है और इधर एक बैयरबानी कह रही है चौकन में। कैसे? अरे हरि राम के ढोला की कैसेट त्रिमूर्ति ते लाए दीजो, हरि राम के ढोला की कैसेट। ए, अरे त्रिमूर्ति ते लाए दीजो, हरि राम के ढोला की कैसेट त्रिमूर्ति ते लाए दीजो, हरि राम के ढोला। श्राप दे दिया। दानो कह रहो, बेटा, तेरे पावन ने जरूर पूजूंगो, तू मेरो मेहमान है। बिल्कुल। अरे गजमोतनी बोली, सब पाम-फाम ही तेरे रहन दे, पाप, अगर बाबा के तेरे पाम हाथ आ गए ना तो पेट में धर जाएगो और मैं रह जाऊंगी ऐसी की ऐसी धरी। बिल्कुल, सदा मैं बोला, गलत बात है। तेरी क्यों ना नीत ठिकाने, और तू कायर की सुता, सार क्या छत्रापन की जाने। जाओ, थारी सजा के लाओ, चौक, रोरी, हरदी सब धर के लाओ, पाम पुजवाऊंगो तेरे बाप। गजमोतिन को हृदय धीर नाय धर रह्यो के बाबा ऐसो ना होए कहूँ जाके सबरे मुंड पूज दे। पर गई है। बिल्कुल। इतनी सुन के चलिए मोतनी, पहुंचे शीश महल में जाए, सारी सुमरन की ले लइए, जल को गड़वा लियो धराए। और चामर रूरी हरदी धर लई, चौमुखा दिवला लियो जुरवाए। धीर धरे मोतिन को हृदय नहीं, बाबा पे ते बचे गो नाय। थारी लेके आई गज मोतिन, और बाबा को दइए गाय। ठाड़ो कर लियो नरवर वारो, भैया सुन ले कान लगाए। जब एक गांव में आग लगी और चूल्हे ने दहशत खाई, वहां ठाड़ी एक बारी सी छोरी, देख बेचारी घबराई। अरे वा लड़की का बना खटोला, नौ सेरू 14 बाही, वा छोरी का बना घाघरा, कली कली पे चौपाई। या को अर्थ लगाए दे भैया, ओ छोरी किसको ब्याही। गजमोतनी ने थारी दे दई बाबा के हाथ में। राजा नल ठाड़ो तो पामन ने पूज रह्यो दानो। अच्छा। नल के हाथ में वो बुगली थी जामें दाने की जान बसई। जाने इतनो रे हाल कयो। अरे पाम पकड़ के वो घुमासुर ने राजा ऊपर ही फेंक दिया। जैसे पाम पूजने को हाथ चलायो दाने ने, पाम पकड़ के ऊपर को फेंक दियो। आसमान में गयो राजा नल, पर हाथ में वो बुगली जामें दाने के प्राण थे। ठीक। जब ऊपर ते आयो नीचे को, सोई गजमोतिन ने इशारो दियो के अब का देख रो है। सो राजा नल ने क्या काम कियो लाला? का कर्यो? अरे भैया जाने बादर डारे फार। ए भैया जाने बादर डारे फार। अरे भैया।कन्हैया जाने बादर डारे फाड़। अरे एक ही झटका ऐसो दियो मेरे नेमी चंद भैया। अरे नार बुगली की तोरी दइए नार। ए नार बुगली की तोड़ दई नार। अरे नार बुगली की तोड़ दई नार। जैसे ऊपर आसमान से नीचे को आयो तो गजमोतिन ने इशारो दियो, इशारे के संग ही वा बुगली की नार तोड़ दई। ठीक। दानो नीचे गिर गयो, लेकिन सज्जनो, आप सोचते होंगे कि जब बुगली की गर्दन टूट गई तो दानो मर गयो होएगो। नहीं, ऐसा कुछ नहीं था, मरा नहीं है दानो। अच्छा, क्यों? अब भी अटकी रह गई, कितनीकई जान? शंकर को वरदानी हो ई घुमासुर दानो, ई जब मरेगो। गजमोतनी, नल कह रो, "आजा, आजा, आजा, मर गो तेरो बाप।" गजमोतनी बोली, "ऐसे थोड़ी मर जाएगो, पाताल लोक में जाओ। और पाताल लोक में शंकर को वज्रबान है, जब तक वज्रबान या की छाती में नहीं लगेगो, जब तक प्राण नहीं चलेगो ई।" यहाँ के पोत मरेगो ई। नल बोलो, तो ले जाऊं, कैसे जानो पड़ेगो? पर मणिन की माला पहर जाओ और समंदर में कूद जाओ। भागसी में कूदो, नीचे पाताल में पहुंचोगे। हाथ पकड़ लियो गजमोतिन ने, करियो, पर एक काम करियो। कौन सो? इंतजाम सब है रो गहरो, और वा वज्रबान को देती पावेगी राजा बासिक की लड़की नगमंती पहरो। 20 बरस की एक लड़की पावेगी, बड़ी ऐसी पाएगी जैसे मेंटल। प्यारे गांव में तो फिर हजार-पांच सौ मेंटल होयेंगे तो फिर। अरे मेंटलन को घाटो है कोई? और तेरे नाम की माला जप रही है तीन जन्म ते। बहरो बन जाइयो, वा की बात ही मत सुनियो और वज्रबान लेके आ जाइयो। अच्छा। मणिन की माला पहरी लाला और एकदम कूदो भागसी में, सका, नीचे पहुंचो। सो बासिक राजा की लड़की नगमंती उस वज्रबान का पहरा दे रही थी। पर वो तो यह प्रण करके सोई के खूब सोऊं, खूब सोऊं, राजा नल आवे जब जगूं। ठीक। नल ने जाके ऐसे वज्रबान के हाथ लगायो और छोरी जगी। आओ, आओ महाराज, आ गए। ठीक, ठीक, धन्य, धन्य। अरे तीन जन्म ते बाट देख रही मैं तुम्हारी। तो छोरी प्यार के मारे, भैया नेमीचंद, वा की गर्दन ते लिपट गई। नल की ते? नल की ते। अरे नल बोलो, तू हट परे, मेरो तो ब्याह होएगो कल गजमोतनी ते। अरे छोरी बोली, मर गई गजमोतनी, ब्याह होएगो मोते। सो नल ने मोतनी के प्यार में आके छोरी गर्दन ते छुड़ाए के दूर फेंक दई। शाबाश। अब जो बैयरबानी तीन जन्म ते बाट देख रही है और वा मर्द ने वो छुड़ाए के शरीर के ते दूर फेंक दई, तो वा बैयरबानी को का करनो चाहिए भाई? वाय मर जानो चाहिए भाई। तो देख लेना, बासिक राजा की लड़की नगमंती अब मर रही है। अच्छा। अग्नि मंत्र को जाप करियो है और अग्नि मंत्र को जाप करके अग्नि प्रचंड कर ली, अग्नि कुंड में ठाड़ी है गई और कह रही है कि मैं मर रही हूँ, तेरो ब्याह गजमोतनी ते होएगो, लेकिन मैं तुझे श्राप देती हूँ। ठीक। जब ही तो हम भैया नेमीचंद ते कहेंगे, लाला, 3-3 दिन बाहर मत रहियो, श्राप लग जाएगो। क्या श्राप दे रही है? हाँ। नार की एकदम जोत जगी। ए नार की एकदम जोत जगी रे, नार की एकदम जोत जगी, नार की एकदम जोत जगी। अरे काल रूप है गई ये देख तरवन में ते अगना लगी। तरवान में ते अग्नि लग गई, भक-भक जर रही है और श्राप दे रही है। और के? अरे वचन में साचो उच्चारूं। ए वचन में साचो उच्चारूं, ए वचन में साचो उच्चारूं, वचन में साचो उच्चारूं। तेरो मेरे संग होएगो ब्याह मोतनी छज्जे ते मारू। तेरो मेरे संग में ब्याह होएगो। और जा गजमोतनी के प्रेम में तू फंस रो, याय मैं छज्जे पे ते डार के मारूंगी। और क्या कह रही है? क्या कह रही है? नाम अब मेरो है नगमंती। ए, नाम अब मेरो नगमंती रे, नाम अब मेरो नगमंती, नाम अब मेरो नगमंती। मैं लूंगी भीम के जन्म, नाम मेरा होगा दमयंती। अब मैं अग्निकुंड में जर के मर रही हूँ, अब मेरा नाम नगमंती है। अब समझ से कर मैं राजा भीम के यहाँ जन्म लूंगी, मेरा नाम दमयंती होगा। अच्छा जी। और क्या कह रही है? बताइयो। कुमर तो पे विपत पड़ेगी डांट। हे, कुमर तो पे विपत पड़ेगी डांट, देख तो पे विपत पड़ेगी डांट, देख तो पे विपत पड़ेगी डांट। 12 साल की विपता परे देख तेली की हाँकेगो लाठो। ये मेरा श्राप है, 12 साल की विपता परेगी तो पे, तेली की पाट हाँकेगो जा करके तू पिंगुल में। और पसीना ते गरख भयो चोला। ए, पसीना ते गरख भयो चोला रे, पसीना ते गरख भयो चोला, पसीना ते गरख भयो चोला। अरे मैं रहूंगी तेरे संग होएगो कुलवारे में। ढोला। गजमोतनी मैं छज्जे पे ते मार दूंगी। मेरा तेरे संग ब्याह होगा, मेरा नाम दमयंती होगा, मैं भीम राजा के जन्म लूंगी और मैं तेरे संग विपता में रहूंगी। तेली के यहाँ तू पाट हाँकेगा और मेरे ढोल कुमर बेटा पैदा होगा। ठीक। इतनी कह के जरि के मर गई। बढ़िया रही। नल ने सोची, चलो। कटी फांस। फंद कट गयो। लेके वज्रबान दानवगढ़ में आयो। गजमोतनी कह रही है, महाराज, ले आए? हाँ, ले आए। वो छोरी तो नहीं मिली? बोलो, हाँ मिली ना, पर वो तो मैंने मंत्रन ते जराय दई। अरे भाई, मंत्र तो तुम पै बहुत आए। नल कह रह्यो, वो तो मैंने मंत्रन ते जरा दी, पर मरती-मरती एक बात कह गई है वो। कौन सी बात? न्यों कह गई है कि गजमोतनी छज्जे पे ते मारूंगी मैं, अब दुमैती बनूंगी, मेरो तेरे संग ब्याह होएगो, तो पे विपता परेगी, मैं तेरे संग रहूंगी। इतनी बात सुन के तो गजमोतनी धड़ाम गिर गई। अरे महाराज, तुम तो श्राप शीश पे धर लाए, ब्याह मेरो तो झूठो ही प्यार है, ब्याह तो तेरो वाई के संग होएगो। मैं तो मर रही हूँ। अरे नल बोलो, ई काम मतलब भोटियान में मरा पर गयो। वो व्हाँ मर गई, तू यहाँ मर रही है, मैं कित को जाऊँगो, कित को जाऊँगो, कैसे करूँ? मैं तो ऐसा कैसे जैसे पहले हूँ। देवी मैया आई, देवी मैया बोली, बेटी, ये तो अपने-अपने लंबर की बात है, तू ठाड़ी है जा। वाको लंबर आवेगो जब ऊ रहैगी याके संग, अब तो तेरो लंबर है, तू ठाड़ी है जा। तो सज्जनो, अब घुमासुर दाने का वध करता है राजा नल। हाथ में शंकर भगवान को बाण ले लियो, वज्रबाण को लेकर के किस तरह से दाने में मारता है। अरे धर के शिव शंकर को ध्यान, अरे सुमरन करि के वो देवी मैया को, अरे दाने में मार दियो नल ने। जैसे राजा नल ने घुमासुर दाने में वज्रबाण दियो खेंच के। अरे भैया जाको है गयो हंस रवानो, ओ ना है सौ-सौ कोस ठिकानो। अरे जाके मन की तो मिट गई है मनसा, उड़ गयो घुमासुर को हंसा। नेमीचंद भैया, एक बात कही है कवि लोगों ने, अरे जो कोई जीव जगत में आवे, वो फिर इस दुनिया से जावे, उनके फिर दर्शन हू ना पावे। क्या कही है? बताइयो। भगत के वे नर ना आवे। ए! अरे भगत के वो नर ना आवे। ओ नाया मेरे जिंदे कालो बलि दस जाए। हो भगत के वो नर ना आवे।अरे उजर खेराए बहुत दिना में फिर से ल्यो बसाए। अरे उजर खेरे बहुत दिना में फिर से ल्यो बसाए मेरे भैया। उजर खेरे बहुत दिना में फिर से ल्यो बसाए। अरे बिछड़े नर तो नाय मिलेंगे, जो तो दूरा पड़ेंगे वही आ जाए। वो भगत के वे नर नारायण।मेरे जिंद काल बलि खा जाए, हाय भगत के वो नर नारायण। दानो मर गयो। गजमोतिन ते कही है, "जा, जा, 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 मर गयो तेरो बाप।" जब आई है निकर के, ऊपर ते बाबा की लाश पे धड़ाम गिर गई। ऐसे करके ये सिर सुख गरीब है। देखो, जब तो हाथन ते झूठी गंगा उठाए के मरवाए दियो बाप, अब रोए रही है अपने बाप को। और के? कैसे रोए रही है लाला? बताइए, बताइए, रोए के। हम रोए के बताएं? तो और कैसे रोई? अरे मेरे बाबा। हाँ मेरी बेटी। तेने चोखो नहीं कियो। मैं कैसी करमन की हेटी मेरे बाबा मेरो हाथन ते मरवाए दियो। कैसो पाप छाए गयो मेरे पेट में, और 1 किलो बाबा वो ऊ मेर दियो, अब को लेवे को आवेगो मोए सावन जेठ में। जेठ में। कैसी कुघरी मोह पे आए गई। अरे प्राणन प्यारो पिता हमारो, जाए में डाकिन बन के खा गई। मेरे संग में बेझा है गई, नरवर वारे छत्तुरधारी, तेने में बिना बाप की कर गई। नल बोलो, चुप रह। ये मरंदा देश भर के आदमीन नै खा गो, जो हम रोरिया को मूंड फूंड चढ़ाए। मत रोवे, चुप रह। गजमोतनी कह रही, महाराज, मैं न्यूँ नाय रो रही, मैं एक बात के मारे रो रही हूँ। कौन सी बात? कौन सी बात के मारे रो रही है? क्या कही है? बताइयो। अरे अब मोए कोले वेकू आवेगो, मैंने हाथन करो पटपरा। ए हाथन करो पटपरा, मैंने हाथन करो पटपरा, अब मोए कोले वेकू आवेगो, मैंने हाथन करो पटपरा, अब मोए कोले वेकू आवेगो, मैंने हाथन करो पटपरा। मोए कोले वेकू आवेगो, मैंने हाथन करो पटपरा। अरे कुटुम कबीला तेरो कोई ना है बाबा। अकेलो ही तो होता नो। और के? अरे को तो को दाग लगावेगो मेरे हाथन करो पटपरा अब। हाथन करो पटपरा मैंने, हाथन करो पटपरा। अरे हाथन करो पटपरा मैंने, हाथन करो पटपरा अब। कोले वेकू आवेगो मेरे हाथन करो पटपरा। और जब ये मेरी और या राजा नल की होएगी लड़ाई, फिर को मोए सुपचावेगो मैंने हाथन करो पटपरा अब मोए। कोले वेकू आवेगो मैंने हाथन करो पटपरा। अरे हाथन करो पटपरा मैंने हाथन करो पटपरा। हाथन करो पटपरा मैंने हाथन करो पटपरा अब मोए कोले वेकू आवेगो मैंने हाथन करो पटपरा। नल बोलो, चुप रह, ठाड़ी है जा। चल अब, आज जो मामान ते जो वादा करके आयो हो, जो समुद्र के किनारे जहाज लेके बैठे थे, लच्छी सेठ के भाई बेटा पन्ना और फूलचंद, उनते 3 दिना को वादा करके आयो छी, तो भैया आज तीसरो दिन है। ठीक। तो नल सोच रहो कि अब चलें जल्दी, दानो मरी गयो, गजमोतनी मिली गई, मुँह को चलें चल। गजमोतनी बोली, महाराज, ऐसे नहीं चलूं, पक्की है के चलूंगी। पक्की? पक्की कैसे होएगी? बोले, पक्की ऐसे होएगी कि देवतान ने बुलाओ और नारद जी बुलाओ और देवी मैया बुलाओ और बहमाता बुलाओ, उनको साक्षी करके और हवन वेदी बनाओ, हवन के साक्षी करके अग्नि देव को यहाँ फेरा पड़ेंगे। बिना फेरा पड़े ले जाओगे तो कोई न्यूँ कहेगो, कहूँ की भगा लायो, कहीं की भगा लायो। पक्की है। अरे नल बोलो, गोंजे की चौक में आग बरा रहे, खूब फिर ले, पक्की है जा, जब कह दीजो, जब चले चलेंगे। ना महाराज, ऐसे नहीं। तो नारद जी जो थे, राजा नल के गुरु थे, गुरु लाला। ठीक। नारद जी तो राजा नल ने बुलाए और देवी मैया बुलाई है। आए गए नारद तपधारी और देवी बन गई है बेटा वारी, बहमाता बन गई बेटी वारी। अब जब फेरान की है गई है तैयारी, तैयारी। तो नारद जी वहां लेके वीणा ए पधार गए, हवन वेदी बनाई। हम्बे। गठजोरा करके छोरी छोरा बैठाए हवन वेदी। नारद जी कह रे, फेरा गए छोरा छोरिन के हाथ में कछु डारती जाइयो फूल पान। अच्छे हो। कोई लड्डू धरे, कोई बतासे धरे, कोई कछु धरे। हम्बे, त्यारे में भी धरते हैं जस बैंगन। हमारे बैंगन धरे फेरान छोरी छोरान के हाथ पे। कछु भी धर दे, होते नेग होय करे। और नारद जी कह रे, बेटी, तेरो एक अकेलो बाप हो, मरी गयो, अब नेग कौन करेगो तेरो? तो गजमोतनी कह रही है। कैसे? आ गजमोतनी नारद जी ते बोली, दादा आप ही करूंगी अपने नेग। गजमोतनी नारदा जी ते बोली, दादा मैं तो आप ही करूंगी अपनो नेग रे, मैं आप ही करूंगी अपनो नेग। नारद जी करे कि भाई राजा नल और गजमोतनी बेटा बैठो, हवन वेदी बना ले, गठजोड़ा करके बैठाए दिए आंचर गांठ जोर के। नारद जी करे, भाई नेग कौन करेगो? गजमोतनी कह रही है, दादा, यहाँ कोई ना है नेग करवैया, अकेलो बाबा हो, मरि गयो। अपने नेगन ने आप ही करूंगी। तो बेटी, हर एक फेरा पे कछु न कछु दान देनो पड़े। तो गजमोतनी कह रही है, दान की बात सुनो दादाजी। आ पहले फेरा पे घोड़ा मैंने दे दियो, अरे तेग मैंने दूसरे पे दे दई दादा तेगो। अरे तेग मैंने दूसरे पे दे दई दादा तेग। अरे तेग मैंने दूसरे पे दे दई दादा तेग। अरे तीसरे फेरा पे माला मैंने दे दई। अरे बेग बेटी फेरा फिर जा बेग। अरे बेग बेटी फेरा फिर जा बेग। अरे बेग बेटी फेरा फिर जा बेग। गजमोतनी कह रही, ले भाई दादा, पहले फेरा पे मानस खान उड़नो घोड़ा दइयो, दूसरे फेरा पे सात मनीन की माला दे दई, तीसरे फेरा पे सात धार को खांड़ो दे दियो, और तन मन धन ते मैं हाजिर हूँ। माल खूब दियो लाला छोरी। अरे, कोई कमी ना छोड़ी भाई। तीन फेरा फिर के तो गजमोतनी डट गई। अच्छा। अरे नारद जी कह रहे हैं, बेटी, अभी तो तीन फेरा हुए, सात फेरा हो करें, फिर जा, फिर जा। गजमोतनी बोली, ना दादा, मैं ना फिरूं। अच्छा। अब हमारो मूड फूड चल रहा है और हम ना फिरें तीन फेरान ते ज्यादा। तेरी ना माने तो ओजू काऊ दिन देख जाएगी। अरे नारद जी बोले, बेटी, इन बातन की उधार ना हो करे, फिर जा, फेरान पे डटो ना करें। कोई कातक बैसाख की बात है? गजमोतनी बोली, नहीं दादाजी, भाई मैं तो नहीं फिरूं, मैंने तीन फेरा ले लिए, अब तीन फेरा अब ले लिए, अब ठीक है, ये हमारी पार करेगो जिंदगी है तो ठीक है, ना है तो तीन फेरा और काऊ ते ले लेंगे। अरे बेटी, ऐसी कहा बात है? गजमोतनी कह रही है, भाई पंडित जी, मैं तीन फेरान ते आगे नहीं फिरूंगी और ना माने तो ओजू काऊ दिन देख जाएगी। अच्छा। अरे नारद जी बोले, बेटी, सात फेरा परो करें, इनमें डटो ना करें, तू फिर जा। गजमोतनी बोली, मर्दन की पंचायत खराब लगे हमको। क्यों? कि ये जब मर्द की घर ते बैयरबानी मरि जाए तो मर्दन ने तो ऐसो कौन सो पुन्न कियो है जो इनके चाहे 25 या 15 ब्याह कर लें। हमरे नेमीचंद भैया देख लिए ना तू, और काई बुझाए। काऊ ही देख ले। ये मर्द तो क्यों 25 ब्याह कर लें और बैयरबानी एक पोत रांड है गई तो भगे तो धींगई ते जा कहूं, फेरा तो परे ना। मंडप तो बने तो ना। गजमोतनी कह रही है कि देखो महाराज नारद जी, हमारे मन में शंका है, जब मर्द 100-100 ब्याह कर लें तो बैयरन को भी 100-100 ब्याह होने चाहिए। अब ठीक है, तीन फेरा या संग फिर लिए, ये हमारी जिंदगी पार करेगो सुख ते तो ठीक है, नहीं तीन फेरा और काऊ संग ले लेंगे। और नहीं मानो तो मुँह पे या राजा नल पे गंगा धर्म उठवाय देओ या हवन वेदी के सामने कि मैं सिर पे मोहर धर के दूसरी शादी नहीं करूंगा। यही धर्म हो भाई, जाके ऊपर ही गजमोतनी मरी। ठीक। तो राजा नल ने धर्म दियो या जगह पे कि मैं सिर पे मोहर धर के दूसरी शादी नहीं करूंगा। अच्छे हो। तो गजमोतनी कह रही है। क्या कह रही है? गंगा धर्म है उठायो तेने, और याई को परन निभई और सिर पे मोहर बांध मत जइयो सुन नरवर बारे जी। ए गंगा धर्म उठायो तेने, याई को परन निभइयो राजा बाने मोरे। मत जइयो सुन नरवर बारे जी। गंगा धर्म दे दियो, गऊ के हाथ धर दिए और अग्नि को साक्षी करके ये गंगा धर्म दिया राजा नल ने कि मैं सिर पे मोहर बांध के दूसरी शादी नहीं करूंगा। यही धर्म था जिसके ऊपर ही दुमयंती ब्याहने को गयो, जब ये गजमोतनी छज्जे पे ते गिर के मरी। ठीक। जब धर्म दे दियो तो अब फेरा परवे लगे लाला। अच्छा जी। शोभा आए रही है शीश महल में, आमन की लहर आए रही है डरिया, बरनी बन गई गजमोतनी, बरना बन बैठो है नरवरिया। मेवा और मिष्टान धरे हैं, पकवानन ते धरी है छवरिया। अरे नेमी चंद लियो अपने संगो, नल की परी गई है साता भंवरिया। और के, भैया जुर बैठे सरदार, अरे राजा नल के गजमोतिन संग। बामर दइए नारद जी ने। सात फेरा पर गई। अच्छो। सात फेरे जब पर गई तो दुर्गे मैया और देवी मैया और बहमाता कह रही है कि भाई, अब दूल्है बनो ई छोरा राजा नल, याको बरना फरना तो गायो ही ना काऊ ने। तो देवी मैया को लाड़लो ई राजा नल जो, क्यों मंझा रानी देवी मैया की भगत ही ना। तो देवी मैया को लाड़लो, तो देवी मैया ने बैठ के बरना गायो। कैसे? देखो कैसा बरना गाया है उन्होंने। अरी तो जगायला, याए बुलायला, ननदी बरना मेरो सोवे अधर अटरिया। ए, आजा की उठायला, अधर जगायला, नानो दी बरना सोवे अधर अटरिया। अरी जगायला, नानो दी बरना सोवे अधर अटरिया। देखिए, श्रोतागणों से अनुरोध है कि वो कैसा बरना गाया है देवी ने। अरे बिन कर तेल चढ़ोए लाला के। बिन कर तेल चढ़ोए लाला के, बिन कर तेल चढ़ोए लाला के। अरे उधर तो राजा नल के लिए बरना गा रहे हैं, पर देवी मैया कोई और ही बरना गाय रही है। कर कहते हैं हाथ से, कर नाम हाथ का है, बिना हाथ के तेल चढ़ गयो वा बरना पे। हमने काहे ना हाथ भात ना लगायो हो। अरे बिन कर तेल चढ़ोए बरना पे, अरे बिना दहेज के लग गई हरदी बरना सोवे अधर अटरिया। हरी जगायला नानो जी बरना सोवे अधर अटरिया। ए सोवे अधर अटरिया, बरना सोवे अधर अटरिया। हरी जगायला अटक बुलायला नानो जी बरना सोवे अधर अटरिया। अगली अंतरा में क्या बताया है कवि ने? बताइयो। और अध पर सेज बिछेगी बरना। हे, अध पर सेज बिछेगी बरना की, अध पर सेज बिछेगी बरना की। वो ऐसो बरना है, जाकी सेज अधर रहेगी, जहाँ ना है आसमान, ऐसी जगह पे वा बरना की सेज, जहाँ ना है आसमान, जहाँ ना है धरती, बरना सोवे अधर अटरिया। अरे बुलायला नानो जी, बरना सोवे अधर अटरिया। ए सोवे अधर अटरिया, लाला सोवे अधर अटरिया। ओ जगायला नानो जी, चंदू सोवे अधर अटरिया। अरे जगायला नानो जी, आए बरना सोवे अधर अटरिया। और तीसरे अंतरा में कहिए, अरे नेमी चंद बरना प्राणन प्यारो। हे नेमी चंद है प्राणन प्यारो, नेमी चंद है प्राणन प्यारो। अरे सोल ओढ़ के रह कर कहूँ तेरे लग जाए सर्दी, बरना सोवे अधर अटरिया। अरे जगायला नानो जी, बरना सोवे अधर अटरिया। अरे जगायला नानो जी, बरना सोवे अधर अटरिया। देवी मैया ने बरना गायो है, बरना गाय के और देवतान के आगे ले गए छोरी छोरान ने, ले जाए के वहाँ आँचर गाँठ खोल दी देवी मैया ने। गजमोतन ने अपने हाथ के भोजन बनाए, भोजन परस दिए। जैंबे को बैठ गयो राजा नल। जब देवी मैया कह रही है कि मेरे बेटा को आज ब्याह भयो है, ये बड़ो प्राणन को प्यारो लाडलो बेटा है, मैं इसके लिए गारी गाऊँ। देवी मैया ने राजा नल को गारी गाई है लाला। कैसे? लेकिन आजकल के जमाने की तो भैया रीति अलग है, भैया, बानी जाने कहा अड़ंगा बड़ंगा गाएँ, का बनाएँ, छूटे मेरो ततैया, कोई कछु गाय दे, कोई कछु गाय दे। लेकिन देवी मैया ने वो गारी गाई है। मैं तो तेरी जात ना जानूं रे, सजन नलो हरे हरे, सजन नलो सतो जतिया, तेरी जात ना जानूं रे, सजन नलो सत जतिया, तेरी जात ना जानूं रे, सजन नलो सत जतिया। और क्या कह रही है? क्या कह रही है? अरे तेरे पिता ने तेरी मैया को दे दियो देश निकारो। ए तेरे पिता ने तेरी मैया को दे दियो देश निकारो। हाँ, तेरे पिता ने तेरी मैया को दे दियो देश निकारो। प्रथम छोड़ो, प्रथम राजा छोड़ दियो जाने जाए के सेठ करे रसिया, तेरी जात ना जानू रे। सजन ना लो, हरे हरे, सजन ना लो। सत जतिया तेरी जात ना जानू रे। सजन ना लो सत जतिया। सेठ करे रसिया, वा बात कही है जो बनिया धर्म की बहन बनाय के ले गए रानी मंझा को। अरे भारी प्यार करई सेठन ते, बने उनकी घरवारी। ए भारी प्यार करई सेठन ते बन उनकी घरवारी। भारी प्यार करई सेठन ते बन उनकी घरवारी। और बैठ थरे पे सौदाए तोलई, बैठ थरे पे सौदाए तोलई, जाकी शोभा न्यारी। अरे खाए खाए माल सेठन के, अरे खाए खाए माल बहिए बधिया, तेरी जात ना जाने रे। सजन ना लो। हरे हरे सजन ना लो, सत जतिया तेरी जात ना जानू रे। सजन ना लो, सत जतिया। और क्या गायो तेरी मैया ने? हाँ। अरे तेरी मैया को तेरे पिता ने दे दियो देस निकारो रंगवरी से गो। ए तेरी मैया को तेरे पिता ने दे दियो देस निकारो रंग बरसे गो। जा दिन जन्म बनी में तने लियो, नरवर तोप चली अपढ़ारी, तेरी मैया के दूध ना उतरो, तो कु प्याए गई, तो कु प्याए गई दूध नारी, रंग बरसे गो। ए, तेरी मैया के दूध ना उतरो, तेरी मैया के जब दूध ना उतरो, ए, प्याए गई दूध नहारी, रंगो बरसे गो। अरे इन गारिन को गिलब मत करियो, इन गारिन को गिलब मत करियो, तेरी कोई सास कोई सारी। अरे ये दो तो खाबे को बताए दई, अरे ये दो तो खाबे को बताए दई, गारी और तरकारी। रंगो बरसे गो, हा, हा, राम रंगे बरसे गो। या गारी सुन के तो मोतनी रूस गई। अरे मैया, मैं तो याए कोई छत्रीन को लड़का जाने। ई का कह रही है तू? अके प्रथम छोड़ गई और प्रथम ने देश निकारो दे दियो और जल्लाद ले गए, बनिया कर लिए। मैं ना जाऊँ, मैं ना जाऊँ याके संग। इतना यार कहाँ, इतना कहा जाने कौन जात है, कहा बीमारी है। तैने अच्छे आदमी ते ब्याह करवायो, मैं तो याए छत्री को लड़का जाने। या जगह पे नारद जी ने राजा नल की जो जन्म की कथा थी, वो पूरी कथा मोतनी के पेट में धर दई कि बेटी, गंगाधर पुरोहित ने जाल रचाए के राजा प्रथम को बहकाए के, और गुरु गोरखनाथ का दिया हुआ आम था, जो इसका वरदान से ही राजा नल चार कला से अवतार हुआ। और गंगाधर पुरोहित ने जाल रचाए के तेरी सास मंझा रानी को देश निकारो दिवाए दियो, संती वन में जाए के राजा नल जन्म लियो इसने। और दक्षिणपुर के लक्ष्मण सेठ अपनी धर्म की बहन बनाए के मंझा रानी को ले गए। वो गारीन में तो बेटी उल्टी सुल्टी बात कह्यो करें। याद रखियो या बात है, ई कथा तेरे आगे काम आवेगी। सबरी कथा मोतनी के पेट में गाँठ बाँध के धर दी नारद जी ने। चलो, बोलो चलो। गांठ बांध के पेट में कित कर धरी? सात मनीन की माँ, मतलब जो याद करा दी जाए वो बात। कोई भंडारी, कोई अलमारी हुआ में। ए सारे, तू तो उल्टी बात है। अच्छा, चलो भाई, तो घोड़ा बुलाय लियो। मनीन की माला पहर लई, सात धार की तरवार ले लई, नारद मुनि विद्या की पोथी ले लई। चलवे को जब तैयार भए तो घोड़ा बुलायो। गजमोतनी हाथ जोड़ के ठाड़ी है गई, घोड़ा, भाई देख, मेरे पीहर की तू ही एक निसानी है। मेरो अकेलो बाप हो, मरि गयो, नाय कोई बाप और नाय कोई मैया, अरे तू ही ए घोड़ा मेरो धर्म को भैया। भैया, तू मेरो धर्म को भैया है और मेरे संग चल रहा है, तुझको दान में दिया इस राजा के लिए। पर एक बात को मोकू वचन दे दे कि मोकू या राजन ने धर्म दियो कि मैं सिर पे मोहर बांध के दूसरी शादी नहीं करने के लिए जाऊंगा। अगर ये ऐसो करे, तोपे बैठ के दूसरी शादी करने को जाए तो तू मेरे महल के नीचे तीन पोत हींस लगा दीजो, ताकि मोए पतो चल जाए कि दूसरी शादी करने के लिए जा रहा है। ये धर्म दे दियो घोड़ा ने। चलो भाई, घोड़ा बोलो, पर बहना एक बात सुन ले, चाहे तू बेशक मेरी बहन है, कि पहले जन्म में रघु राजा ने बहना मोह पे करी सवारी, जन्म दूसरे में इंद्र के बड़ी बड़ी मौज स्वर्ग में मारी। खोटो करम बन गयो अधपर में, तेरो पिता पर गयो पिछारी। अरे बहना सुन ले ध्यान लगाए, अरे बैरवानी पीठ पे नाय चढ़ाऊंगो, मेरो छतरा पानी घाटी। जाए। घोड़ा कह रो, बहन, तू बेशक मेरी बहन है, पर मैं औरत को नहीं चढ़ाऊंगा अपनी पीठ पे। अरे गजमोतनी कह रही है, भैया, तू या राजा नल ने लेके चल, मैं तो अब डारी चली चलूंगी, मेरे पास में तो आठ वीर हैं। तो सुमरन वीरन को करके गजमोतनी आसमान में चली है वीरन के प्रताप से, और उधर घोड़ा पे चढ़ गयो राजा नल। जहां समुद्र के किनारे पे लक्ष्मण सेठ के बेटा पन्ना और फूलचंद इंतजारी कर रहे, जो राजा नल के धर्म के मामा थे, कि भाई 3 दिन की कह के गयो राजा नल इस वन के अंदर, आज तीसरो दिन समाप्त है आयो, पर अब तक बेटा बगद के नहीं आयो। और उधर राजा नल घोड़ा पे चढ़ के चल रहा है। अरे 200 कोस निकरि गयो घोड़ा जब खोली है तारी। नल कह रो घोड़ा ते, अरे वा गजमोतनी ए तो देख ले, वो रह गई होएगी, तू तो उड़नो घोड़ा है। पर पीछे को जब मुड़ के देखो तो क्या दिखा है भैया? 200 कोस निकरी गयो घोड़ा जब खोली है तारी। सात कदम घोड़ा ते आगे जाए रही मोतिन नारी, जा रही मोतिन नारी। ए, जा रही मोतिन नारी, जा देना, जा रही मोतिन नारी। सात कदम घोड़ा ते आगे जा रही मोतिन नारी, जा रही मोतिन नारी। तो कैसे जा रही है लाला? हाँ। अरे झिलमिल झिलमिल होय बदन में, झिलमिल झिलमिल होय बदन में चंदा की उजियारी। सुघड़ गढ़ियवा बहमाता ने लंबे घूंघट वारी, लंबे घूंघट वारी। अरे लंबे घूंघट वारी समझ ले, लंबे घूंघट वारी। ओ सुघड़ गढ़ी कई कारीगर ने लंबे घूंघट वारी, लंबे घूंघट वारी। अरे आए गए समुदर के किनारे, आए गए समुदर के किनारे, दोहू राजा रानी। और बैठे सेठ पाए गए भैया, सुनो हमारी बानी, सुनो हमारी बानी। अरे सुनो हमारी बानी, समझ ले, सुनो हमारी बानी। अरे बैठे पाए गए सेठ जाए देना, सुनो हमारी बानी, सुनो हमारी बानी। हो, अरे गजमोतिन कू लेके भैया जब मामान पे आयो, हो गजमोतिन कू लेके भैया जब मामान पे आयो, और गजमोतिन को ढोला हरि राम ने त्रिमूर्ति में गायो। त्रिमूर्ति में गायो, समझ ले, त्रिमूर्ति में गायो। ओ त्रिमूर्ति में गायो, देख ले, त्रिमूर्ति में गायो। तूफानी भैया ने संग में ऐसो हुक्म बजायो। ए, अरे बड़ी बड़ी चीज विदा में लीनी, चढ़वे को ले लियो घोड़ा।और या जब फेरा परि गए, मिल गयो नल मोतिन को जोड़ा। अरे मिल गो जाको जोड़ा समझ ले, मिल गो जन को जोड़ा। जय धम ब्याह हुयो मोतिन को, मिल गयो बिन को जोड़ा। डर के बयान सुनो सरदारो, ढोला पूरो भयो है हमारो। राजा नल को रंग चढ़ायो, गज मोतिन को ब्याह करके लायो। मिल गयो नल मोतिन को जोड़ा, बड़ी बड़ी चीज विदा में लीनी रे, चढ़वे को मिल गयो जलो दरियाई घोड़ा। जाके है गए नैन विशाला, लाला ने ले लिए साल दुसाला, मिल गई सात मनिन की माला। ऐसो चढ़ो जहां को चाणो, मिल गयो सात धारी को खाड़ो। अब खाने में जरी रहे मोती, मिल गई नारद विद्या कीपोथी।नल के, अरे नल अब फेरा लायो ए पार। अरे समद किनारे बनियान के ढिंग आए गयो नल राजा भैया। अरे मंझा को राजा तू मारआई। हाथ जोड़ चरणन में गिर गयो। धर्म के मामान ते बोलो बानी, गुहुमासुर को मैंने वध कर दियो, जहाँ के लायो मोतनी नारी। आशीर्वाद दियो ए मामा ने, तेरी है जाए उम्र हजारी। अरे तेरे दर्शन हमने पाए, धन धन गज मोतिन रानी। भैया सुन ल्यो सब सरदार, अरे ब्याह करके मामान के ढील आएगो राजा नल भैया। जल की आए रही है आजादी बार। डर के बयान सुनो सरदारो, ढोला पूरो भयो है हमारो। ऐसो रंग राजा नल पे चढ़ायो, गजमोतनी को विवाह ढोला त्रिमूर्ति के सित में गायो। हरि राम कह अलावड़े वारो, रूप सिंह प्राणन को प्यारो। भैया दिल की मिट गई भय, अरे सब पंचन को राम राम है। बोलो अचलो छत वाले की।